the additional secretariat, we will be able to provide those different services right at the doorstep of the citizens. Apenan ia additional secretariat-ni through, the maximum an·chingni government-ni kamrangko, government-ni service-rangko, government-ni scheme-rangko, mamung neng·nika gri, Chikatalo Garo Hills ba A·chik a·songni manderangna ia additional secretariat-oniko sokatna man·aigen. Mikkangchi additional secretariat-o Chief Minister-ni secretariat section-ba donggen. Pilak cabinet minister-rangna room-rang donggen. Chief Secretary-na aro Additional Chief Secretary-na room donggen, an·chingni Cabinet Minister-rangnaba iano room donggen. Unigimin CM aro Cabinet colleagues-rang re·bae Turao dongeming an·chingni public-na kam ka·na, dakchakna aro dingtang dingtang neng·nikani somoirango pilak support-rangko mikkangchi on·na man·gen. Unigimin anga namen kusi ong·a aro ia nambegipa project-ko tendering process da·o ong·jok. Haida ia antini gisepon chinga kamrangkoba allot ka·gnok. Iani administrative approval total about 156 crores, 156 crore-ni tendering process matchotaha, aro work allotment da·si agana gita ia anti ba mikkang antini gisepo ong·gen. Aro haida July ba August jani gisepon iako chinga work order-rangko on·na miksongenga. Aro iako first block, Chief Minister's block, ia skanggipa, mane block ge·gittam donga iano. Indiba skanggipa block-ko chinga man·a dipet, 2027 bilsini, an·chingni January 21st, Chokmotan Meghalaya Day celebration-ni somoio, chinga iako block ge·sako matchotatna chingni miksonganirang donga.